बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पुरअमन राहें यूट्यूब चैनल के साथ आपका भाई अली हसन मीर मलक हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो का टाइटल है नबियां की जिंदगी तै सीखण की अहमियत। नबियां की अबदी हिकमत का जायजा लिया जावा, जो जिंदगी के चैलेंजेस तै निमटण के लिए कीमती बसीरत और रहनुमाई फराहम करा। इन मुअज्जिज शख्सियात की तालीमात और तजुर्बात का तजजिया करके नाजरीन ने रूहानी तरक्की और अपने मकसद की गहराई समझण की तहरीक मिला। के आपका ख्याल में हिकमत और रहनुमाई के सब तै काबिल एतबार जराए कौन से हैं? पेश खिदमत है अम्बिया अलैहिस्सलाम का तसव्वुर, जो इलाही तौर पर मुंतखब करदा पैगंबर हैं, जिन्हां अल्लाह की वही हासिल करी। अम्बिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी, तालीमात और मिसालां तै सीखना बहुत अहम है, क्योंकि ये हमने सही रास्ते की तरफ रहनुमाई करा और हमारी रूहानी तरक्की में मदद फराहम करा। इनकी कहाणी और किस्से, पैगाम हमने जिंदगी की मुश्किलात का सामना करण के लिए ताकत और बसीरत देवा। नबियां की जिंदगी में मुश्किलात और कुर्बानियां हमारे लिए नुमायां हैं। उन्हां इनमें बहुत से नबियां की और अपने पैगाम की वजह तै जुल्म सितम का सामना करना पड़ा। उन्हां रुकावटां पर काबू पाया, मिशन तै जारी रखा। उनकी साबित कदमी ने हमारे तै सिखाया कि ईमान के साथ मुश्किलात का सामना करण में कितनी ताकत है। अम्बिया अलैहिस्सलाम ने शानदार ताकत और लचक तै यो साबित करा, मुश्किलात के सामने ईमान की ताकत हमेशा गालिब आवा। ये किस्से हमने यो सिखावा, किसे भी किस्म की आजमाइश के बावजूद हम अपने अल्लाह के मिशन पर साबित कदम रहवा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, जिन्हां तूफान के दौरान अपनी कौम तै हिदायत देण की कोशिश करी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जिन्हां अपने ईमान की खातिर बड़े-बड़े मुश्किलात का सामना करा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हां मक्के में जुल्म सितम के बावजूद अपने पैगाम तै फैलाण की कोशिश करी। ये किस्से हमने अजम, ताकत और ईमान की अहमियत का दरस देवा और ये साबित करा कि नबियां की जिंदगी में मौजूद आजमाइश और कामयाबी हमारे लिए रहनुमाई का चिराग है। नबियां की तालीमात की नौइयत हमेशा के लिए और आलमी है, जो मुख्तलिफ सकाफतां और वक्त के दौरानिया में अहमियत रखा। अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात इंसानी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुआं ने समझण में मदद देवा, चाहे वो किसे भी सकाफत या जमाने तै ताल्लुक रखते हों। ये तालीमात दुनिया भर के लोगों के लिए रहनुमाई का जरिया हैं, जो इखलाकी और रूहानी तरक्की की रहनुमाई करा। अम्बिया अलैहिस्सलाम ने हमेशा सच्चाई, दयानतदारी और हमदर्दी की अहमियत पर जोर दिया। अदल और इंसाफ का कयाम उनकी तालीमात का एक हिस्सा है, जो माशरे में हमआहंगी ने फरोग देवा। अम्बिया अलैहिस्सलाम ने सच्चाई की तलाश की अहमियत पर जोर दिया, जो इंसानी जिंदगी की बुनियाद है। अम्बिया अलैहिस्सलाम की ये तालीमात आज के दौर में भी अहम है। जब माशरात में कमी आण लाग री है, तो नबियां की तालीमात हमने सच्चाई और दयानतदारी की तरफ वापस लेकर आवा। मौजूदा दौर में अदल व इंसाफ के मसाइल हल करण के लिए अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात एक रहनुमा का हैसियत रखा। सच की तलाश की जरूरत आज के दौर में भी उतनी अहम है, जितनी गलत मालूमात आम हो चुकी हैं। अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात ना सिर्फ माजी की रहनुमाई करा, बल्कि आज के चैलेंजेस का सामना करण के लिए भी हमने ताकत और बसीरत फराहम करा। इस तरह की वीडियो देखण के लिए हमारे चैनल ने सब्सक्राइब कर लो, पुरअमन राहें। घंटी का बटन दबा लो, जिस तरह नई आने वाली वीडियो का आपने पता लगा। वीडियो लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और कमेंट करके हमारी रहनुमाई करो। और अपने भाई अली हसन मीर मलक ने इजाजत देओ। मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज।